Kota Bima hancur. Hancur berkeping-keping. Ai, be kente oi na be. Aka Salama tipu badeku, ampo de aka Santi e, berarti na lara aka Salama re. Butu kani, au wali uma nggomi awa ede na lao le butu-butu. Aka Santi ake lenga re, hampa wangga re. Nah. Nah, mai tio oto. Ternyata ti loa rai ja Honda. Kade'e koe, entah ma be, kombi di ma ncepa ra ke. Ti nahu mai tio oto lenga e, pala oto aman. Bob dula tio oto nahu ni, lampa sai ta ake dei e. Ra mai nahu akan re tipu ara na, tipu ara oi ma lu'u. Dula nahu de ti loa hanu. Tonton ho awa aka mbere. Awa kompe oi ma sonco kata awa, awa kanto awa uma polisi ri kai. Sedangkan ta aka dei ka mbuipu rindi na. Asal usul mbere ke ta aka dei ku. Alhamdulillah, oto ke lenga wati ja raka ba oi. Dese, pala au ake ke, au aka lapangan kompe Harapan Bunda e. De kombi aka ni Yuli, ti japu badeku. Nahu ara Santi e. Ara Santi, ara Santi. Inae, de bune losa ki ndo nahu ake lenga e, ti loa rai e. Ti disa ra, ti disa lampa. Awa aka ku ma sonco re. Aina hari kai kima, pipanga e. Kone ingge tu dana mi ni. Aina hari kai, busi e. Ake asli na mbere, mbere ra kau nika dou e. Mbere kau nika ma jomblo njau e. Aba ma doho dei ra? De, kone ake mbuipu ura we, secara langsung e. De, oi hampa wangga re. Ta pa lampa sok wa aka ni de. Awa ake ku ma ipi poda sonco oi re. Di sana pondok. Na boho ka bune ku ba mbere ese doro e. Tenggaro oi ake dei ro e, de laina sonco na re. Nahu ma pantau terus ra la rai oi e, samada ku raka na oto rombe fare ra wi'i ka. Julki buka pesan. Aka Santi sa'e, aka Santi samping Harapan Bunda. Oi, de na ncepa ra tembo ake doho. Wa'upa ra rai kai ku Honda re sa'e, pala ncora au mbere ta ake dei re, ti loa rai Honda ra wi'i aka uma polisi ya. Ake dei si tendo. Lampa deka kai re, pala sonco oi na. Ini di aspal, guys. Aspalnya nggak ketemu. Yang kita ketemu adalah mbere. De ma lao kai ku fi e. Dama bara tadi mbere ita e. Lahi ki mas ma kau ngepe uta, uta tabe ku raka kai ma ake. Ne'e ma ho e mbere na ke ngepe janda. Bagaimana keadaan WG saya? Aduh, aduh, wengke uta tiba ba mbere. Iyo.